Ke amang wan banim kri amang. Wala ke wan wan anja AMEWA anja atsau ke wan na. 26 October 1997 wai. Ansau atsau ne kana. Tezu wala Wakro Hayuliang chapui hai. Shau tavit da hatai takai kana. To kaman wan yu kai me to na wai su. Shanti kat shame. Ko be cham dom ta am. Yu kai man tau da jabal jus gari blat ne blat ne ka. Glat glat wang so te tai bui ne bui ne ka. Katai katang takai ka tau na vit shining da. Wala yong wa takai yan mang da man hesu. Kamblat ka lan ta am. Ko be cham me ngo. Shan shau tavit yu kai me. Da wan sau katang kamblat ka lan ta, katang kamblat ka lan ta na. Wala tu ngin ngin kin kaman wan shau lap man ta wa hira man lap ta ra mai na. To wan ja wan mane AMEWA hela ka shuru ka lima. AMEWA wan wan All Mishmi Economy Welfare Association na dopta. Ana apai kandai song lai. Wan hi tamlat hi. Kin kaman ra shau sab mai da am. Pun lai tangin. Wan hi anja tamlat ta phi hi anja an organization atsau ne. Wala an wan register kasam ai register thong shini ne anja 2000 ra register kali na. Ni ning man glat zong yo man sam ta an AMEWA ne be cham ta ngai be cham ta ne sam ta ne me. Ne me wa hi. To to ngin ngin mana kin man an man hatai tun hatai man mang. Kin song lai ta ngin song lai ta kat hi tamlat hi. Wan sau hi ma. Tu men wan kin wai wan kin song lai ta kat ara hatai kam. Wa kin mingin ye am. Yahau song ta kat mingin ye. Tu wan ja wan song ta hong tamlat ta phi anja an atsau ne ma. Shau hai ne kin kaman ma mane. Yahau hai ne tandang. Wa hi to department shop mo it ne na. Wan san to ni ning glat glat hai mingbol sam yi ma ning. Glat glat hai ham le hakat yi ma ning am. Department kyap mo kasam kamren kam ma. Wan le ka chapui hai glat glat mingbol ta chau. Wana chachak sa wan glat hai tun na. Kin yai la ni ning shau mo kai me ya sau ka ne ka tiha tiha mane ahong ne ka. Kin sa kasik shau mo to purim to. To ve che kin wan shan ne mai man sab mai am. To ma da wa krung sama. Sa ma kasik wa puri yau ma. Wa nukuri taka nukuri chipui mathan ma. Wa contract ka sha me chipui mathan ma. Wa song ka sha me wa song wan kin mingit ye na to wa mlung ne ra mingit samang me am. Wala mi brong lang mi ya lang ja phiai song la cha long ma. Wala kin sa wa ya tai ma to. Wala akung pam me wa nyai ma ka sama chong wa ngin dang bul mang na. To wan ja wa ngin ma ne. Kin sa kasik ta sam te phi, kin sa kasik shau mo tandang ta phong kam kat ma ta wa, wan ngin AMEWA anja kam phong ma. Wan wi kin ma ta thong, to wai na, tho tho sining na, nya yahau kat zat man man kat sining. Ra da phai ta ma gan ne ring ring tho sining am. Rang wai kin yahau kat mai wan sau da, rang wai rang wai yahau thong ta wan san da ta thong. Ma tung tung a yasau, zong wai yasau ka, wi kasat saman wan thong ning. Wala nya ahi shau mo kangit ka tha ta don ta, namle henlam secretary ka thau posro. Alo, carpet ne ta wa, anja table clothes an nya wa chat man wan ne ta wa. Mane nya yasau phil hi yasau ngit man wan takat. Shawa wa sining na, sa ngul tho si, wala ngul khana tho si, wala bang shal, to anja ma phal an san wan na. Wa ring ring kisat ta tho me design ta chau. Wala chipui lum ma ta pai. Wan san chipui kin wan song phai lat ma ma. Wala wan sau kat sining, wala ra, to handicrafts nom to me. Wa hai wan nui phai wa kawa photau. Hambu hawan kawa photau. Lutsa wan na. Wa sut long ring kam ja kaman kin ta chong ma, chong ma chau le la. Wan sau ring ta chau. Nya yasau ngit man ja ta kat. Shen man ne kin kaman na song ta kat. Ta we ma mai. Song ta lat phai, pai ta than phai. Wan sau hi ta kam ta kat. Shen so ara yahau kaman man ja wan kin wan. Wan dang man kam ta kat. Nyai chu mo lang ko kha ta ko ma. Shan mo lung mo, lung mo, lung mo kat yai am. Wan ra ra kin wan na to tam lun bio, tam lun bio, wan ra ni ning na hatai shuni. Wan sau hatai yai ka sat kat yai am. An san hai lam ka kin song lai lat ma ma. Kin kaman ma xan do men mai na. To dan su ma ngiat man to mi ngin tan. Ai, xan than mang dom to. Are ñu xan la ma kat ne wa xan ngin ma am. आप पहले कुछ भी बीज नहीं डाला, हमको क्या मिला, हमको फल मिलेगा ना नहीं मिलेगा, पहले पूछने से नहीं होगा ना। पहले लगाओ तो सही, उसके बाद तो फल देगा ना। Ma yong wan ta ma, AMEWA wa xan na than mang ma na dom ta. Ma pang wa wan ta kha tha kha mang me am. Ta kha tha ine bo suppose example मैं बता रहा हूँ। Bo ta lak yen me. Ha. Bo lơ kene ra akung ta khat yen, wa nang lơ ra wa bo ta ru than mang me. To bo la ma lak ne wa ki bo ta ru than mang lơ do ne hi shu sam. Pang wa bo wan lang kha mang, kha kha mang. Wa na chang Bao lơ che kia ta ru than mang me. तो वो सेम है, आप लोग समझना है, आप जब एक्टिव काम करेगा, तो AMEWA he wana, nining active kai la ra, glat song kane फायदा samang, wala nining secretary shau mo kai me, wala member shau mo chai me, nining kane kam samang ma. Wa he kasat kam kai, an apai mang, apai kandai organisation am. Wa he ring kat sining o, nya matan, nya menggiat, nya katang chai wan mal hem yo chok mata. Nya ngla hem buji la, nya secretary, nya department ring kala wan jawa pang bari lo mama. To wan hi department wise pine kara secretary, circle secretary, wan ngla ngla member, nya ngla hem tun kau kalo, lai kasat prai kau kalo tau, katang kau kalo tau, lai cha kau kalo tau, wan ngla song wan ja apai kandai. Ta than, ta than, wan dang lo ma to. Wan nya ngla hem menggiat ko, matan ko, ndo cham na katang chai ka man jawa, mal hem yo sama ma. To wan department lina, nya department wan ja dan kasat active hakat, member kasat hakat, wan department wan pepe, pang hitai ma. Wan nya makat wan mal hem yo sama na. उसके बाद नशा मुक्त का भी एक डिपार्टमेंट है। Wan ai kin ta thong ta sha mai wa. Ti limit ta kat am. Zan zan ta thong mai me am. Tai mai chai mai ka man ai. Nga chi pui ai thong. A ti tun man pai ta thong sining mai ta mai am. A te na. Sai wan na ta thong thong sining. Ka ti ha thong sining am. Dan ma thong ye o. An a chau le wa shan de phi na. Kin ka man kang chin ta kat ne a chau ke ma. Shau ta kat. Na, min brong wa ya hai lai hai tat shau lo. Min brong wa ya hai, ami hai ta tat pun tau na. Min brong wa zang pha nau lo na. To kin wa ya sau le le wan zap mai. Wan te phi an a chau ne ma. Na. Wan te phi an a chau le ka an hai lam ka ring kam ja krit ne ka tang ne ka prai ne ka ka man kasat song lai ka yen da. O. Wan sau da hi an a chau ne ma. AMEWA wa am. All Mishmi Economy Welfare Association. Wala kin wan sam mai na. Song wan ne. La chang hai u sop ta than sam bui mai na. La krul, la chang hai. Song a te e shang kơ mi do mai. Wan sau mai. A te ha ka ha ha bul mai. Ha ha tam bul am. A te ha ka pai pai ka ha ha tam bul. Wan sau hi ma an ja economy wa na. Ta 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 shat ko he ta ore mai. A pai kan dai ta haki wan sau hi ma. An ja an. Men tu an ja wan sau ma. A pai kan dai kin haki ye am. Na san hi ka kin ma ma ka sam pho ka ye. Wan ja wa hi an ja a sau ne ma. O, among ne wa All Mishmi Economy Welfare Association ne ma. Song wan kin ka man kan sau rai mai ma. Elachi blum la da sang ko to kanan elachi kong yo ni vin to. Tala sin blom la da shan kan ta kin ka man na sin so kan gyo gyo ta. Kum khe pam blom la da kre sit kan gyo ta. Ana kin ka man kan so song rai me wan don na. Wan hi ka kin ka sat tha ma wan song ka sat ma than. To wan hi shun ma ne na. To shau mo kin ka tang me na. Tho ne ka sat ka sining. Wala ai tang quality. Ring tho sining. O. Wala hambu ha wan shan wai me na ring chong. Kơ ta shin pho tau, kơ ship pho tau. Wan sau ta wa. Thung lu cha ne ring kam ja finishing ring kơ sat. Wan sau ta chau. An ta tai, an ta tai ta wa. Wan ai nyui phai nya wa man na. Kru ne ta wa. Decoration kan lam ta nyui an ta tai na. Hau pa shan na. Wan sau kat ne ka kin wan song ta kat wan. Upa ma ka kam. Kin wai phai. Wai kin ta chai chan na. To wai hi ka sat kam ja ka tang ben ka sining. O, nglat nglat hai ne na. To wan sau hai lam ka ring ha tai sining sau hai lam ne na.